Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Гиляна Босхомджиеваг Хальмг Таңһчин залврин ахлачин үүлд батлсн туск зәрлгт һаран тәвв. Элст балһснд диабетас хөрлһнд нерәдгдсн долан хонг төгсв. «Җаңһр» театрт хальмг домбрт нерәдгдсн байрин концерт болв. Ода эн болн талдан төрмүдин тускар тодрхаһар. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Гиляна Босхомджиеваг Хальмг Таңһчин залврин ахлачин үүлд батлсна туск зәрлгт һаран тәвв. Урдаснь Гиляна Герасимовна таңһчин Улсин Хуралын сессьт болн фракцд болсн харһлтст орлцад, эн үүлд батлсн туст зөв авв. Хойр җилин эргцд энүнә һардврт таңһчин залвр финансин бәәдл ясрулв, таңһчин төлә ик чинр зүүҗәх төсвс күцәхин төлә мөңг олҗ авв. Хальмг Таңһч 13 келн улсин төсвд орлцҗана. Ирх җиләс авн таңһчин социально-экономическ делгрлтин онц хойрдгч көтлвр күцәлһн эклх гиҗ Хасиков хувалцв. Таңһчд школмудт бат ясвр кегдҗәнә, хаалһ, социальн болн усар тетклһнә объектс тосхгдҗана. Аэропортын делгрлт цааранднь күцәгдх, арһлачнриг дөңнлһнә керг-үүлдврмүд шинрүлгдҗәнә. Селәнә эдл-ахун делгрлтин аһу ик чинртә керг-үүлдврмүд белдҗәнәвидн. Аграрн-индустриальн экономикан делгрүлхвидн. Ирх җилд Хальмгт бурхн шаҗна нарт-делкән һурвдгч ик хург болхмн. Мана көдлмшин цуг эн чинртә зөрлтс цааранднь күцәгдх зөвтә. Хамгин һоллгчнь — әмтнә җирһлин таал ясрулһн, көдлмшч ормс бүрдәлһн болна. Тер цагт мана әмтн сансн санаһан күцәҗ чадх, баһчуд төрскн һазртан бәәхәр седх гиҗ таңһчин Толһач Бату Хасиков товчлҗ келҗ өгв. Элст балһснд диабетас хөрлһнд нерәдгдсн долан хонг төгсв. Хахлыновин нертә медицинск колледжд таңһчин эндокринологуд болн оютнрин конференц болв. Эмчнр цуснд шикрин кемҗән өөдлсн әмтнә эмнлһнә диг-дарана тускар оютнрт келҗ өгв. Диабет — энтн эндокринн гем, терүгәр гемтсн улсин цуснд шикр муһар эд-бод кегдҗ, инсулин олзлх кергтә болна. Эн гем хуучта болна, күүнә эрүл-мендд ик харшлтан күргнә. Эмчнрин темдглсәр, эн гемәр гемтсн улсин то икдҗәнә. Тегәд эднә болн терүнәс иштә шалтгта болсн улсин то баһрулхин төлә саглулһна керг-үүлдврмүд күцәх кергтә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Бичкдүдт зөв йосна туск дөң күрглһнә цуг Әрәсән өдр угтҗ, зарһин приставмудын церглтин көдләчнр Элстин классическ гимназин ах классмудын сурһульчнрт лекц умшв. Эдн ямаран наснас авн зөв болн даавр эклдгиг, шаңһа болн обществин өмн юридическ даавр учргин тускар келҗ өгв. Насни дигт күрәд уга бичкдүд цуг иргнмүдлә әдл закаһар бәәҗ, зөв йос эвдлго бәәлһн күн болһна даавр болҗахиг харһлтд орлцачнр темдглв. Бичкдүдт зөв йосна туск дөң күрглһнә цуг Әрәсән өдрлә Хальмг Таңһчар үүлддг зарһин приставмудын церглтин заллтд мергҗлтн әмтиг соньмсҗах төрмүдәр өңгәр тодрха цәәлһвр өгхмн. Иим керг-үүлдврмүд насни дигт күрәд уга бичкдүдт зөв йосна сурһмҗ өглһнә, медрл заалһна болн дөң күрглһнә төлә бүрдәгдҗ давулгдна. Хаалһд учрсн зеткрлтә йовдлд әмнәсн хаһцсн улсин санл өдр хаалһин җисәнә зокалмудын тускар дәкәд нег тодлувидн. Эн өдр 2005-гч җилд зарлгдад, үкр сарин 3-д, Нарн өдрлә темдглгднә. Госавтоинспекцин көдләчнр балһсна автошколмудла хамдан хотл балһсна уульнцар йовад, җолачнриг хаалһин җисәнә зокалмуд күцәхин туст дуудвр келҗ өгв. Госавтоинспекцин зәңглсәр, давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһст 13 зеткрлтә йовдл учрв. Терүнд тавн күн әмнәсн хаһцв, 20 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә йовудт 21 җолач согтуһар бәргдв. Тер тоод зурһан күн урднь маши залх зөвән геесн илдкгдв. Хальмг Таңһчин медлд зург болн видео кедг автоматическ зәңгәр ул кеҗ, Госавтоинспекцин көдләчнр административн зөв эвдсн туск 6042 тогтавр батлв. Тадн «Таңһчин өдр» гидг зәңг хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Домбр байн тууҗта, амр биш хөвтә зевсг гиҗ келҗ болҗана. Хальмг улсла хамдан хол Сиврт күрәд, тууврин цуг зовлңгиг әдл дааҗ, төрскн һазртан хәрҗ ирәд, дәкнәс эврәннь көгҗмәрн олн соңсачнртан байр болн хөв-кишг белдҗәнә. «Җаңһр» театрт болсн концерт хальмг домбрт нерәдгдв. Цааранднь энүнә тускар тодрхаһар мана дарани зурсас медҗ чадҗанат. Наадһсин театрин фойед олн әмтн цуглрв. Цуһар орман олҗ, хальмг зевсгин сәәхн айс соңсҗ, цаган сергмҗтәһәр давулхар адһв. Тәәз деер ке сәәхн хувц өмссн көвүд-күүкд бичкн цецгәс мет улсин көгҗм наадсн деерән классическ үүдәврмүд наадҗ, әмтнә чикнә хуҗр хаңһав. Домбр амр зевсг болна. Энтн зуг хойр чивстә. Дигтә амр зевсг болсн төләдән эн улсин зевсг болна. Терүгәр нааддг эрдм үйәс үйд күрч йовна. Домбр дахҗ, дуулҗ биилдг деерән терүнә айс дахулҗ алдр «Җаңһр» дуулвр хәәлнә. Күн болһн җаңһрч болҗ чадшго гиҗ тоолгдна. Энтн маднд медгдгәр күртсн хуучн цага дуулвр. Энтн философь, теңгрин сурһаль, өвәрц үүдәвр болна. Ода мана таңһчд төрскн келнә босхмҗд болн сойлын зөөр хадһллһнд онц оньг тусхагдҗана. Көгҗмин школмудас нань бичкдүдт бәәтхә, санань бәәдг цуг улсин төлә домбр цокдгиг дасдг студьс, кружокс секгдҗәнә. Эндр баһ үйин хальмг улсин амн үгин зөөрәс соньмсҗахнь темдгтә. Эн соңсачнриг сәәхн болн цецн ухата улсин көгҗмлә таньлдулна. Домбр эврәннь илвтә айсарн күүнә седкл авлҗ болн чикнә хуҗр хаңһаҗ, олн дунд делгрәд йовхнь байрта. Аҗин Светлана, Дорҗин Наталья, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһий.